Ambe, Anishinaabemdaa bangii go zhwe. Wegnesh waa-jiibaakwed waabang? Aabiish odi gaa-zhaad? Aabiish odi gaa-binjibaaying? Aabiish gondag bemaadzijig ezhaawaad? Aabiish ezhaaying? Aabiish ezhaayin? Aabiish ezhaayin waabang? Aabiish ezhaayin waabang naakshig? Aabiish gaa-zhaawaad? Aabiish gaa-binjibaayin? Aabiish gaa-zhaayin?